Upliki nani, nahki pali banghwisma, yamni balram bila baikra maikisna kumi bani. Naha video ka kaikisma banira yang pain nu sna man nani naha video ka kaikisma taim man nani lukankam ra brisma nahki siknis nani bara ba wina help takaia dukiara, nahki siknis nani ba wina rawaia. Bamna upla ailal wan ulbanka nani ailal daukan bara sa yawan nani siknis satka wala nani dukiara aisabia. Sakuna yawan nani siknis kau satka wala nani dukiara aisaras ra, man nani kumi banira maisam pakaia want sna man nani tanka bri kama, samtaim ba yawan nani wark nani tilara ba mihta video nani ba ailal sunras wan munisa. Sakuna wark nani na wina minit kum chans bribia taim yawan nani video nani daukanka ba ailal pali daukan kabia. Kan nit sa man nani kumi bani tanka briaia plikisma ba yawan Miskitu wan bila kat, Miskitu luhpia baku aisanka nani ba dauki maikaia man nani kumi bani baha dukia nani ba nu kama. Bamna upla ailal nani wan ulbanka yawan nani aisanka nani daukbia, sampla kum mai wimna kaka wan lal klahwanka dukiara, wan biara klahwanka dukiara, wan auyara siknis bara ba dukiara, diara wala ba wan dusa klahwanka nani. Upla kum kum want sa nu takaia sugar sikniska ba rawisa ki, rawras ki o rawras kaka dia daukaia, dia sat pilska nani ba dimna kaka pain kamna ki, dia dukia nani ba yang daukaia sna ki. Bamna baha dukia nani ailal ba wan lukankara nampa nampa dukia nani wankisa. Bamna yawan nani man nani kumi bani wal aisanka daukaisa diara ailal tilara. Sakuna man nani want sna nu kama yawan nani ba wark sin takisa, diara wala nani sin daukisa bara taim nani uba ailal wankras sa. Sakuna yang man nani kumi banira mai wiri kan Dawan kupia laka, Dawan yamnika, Dawan blessingka, Dawan kupia pihnka laka yang wal ban ba ban kabia bara, yang ra chans aikbia bara kau rayaki na tasba ra ai brin ra, man nani kumi banira siknis nani ba dukiara mai wi waia. Muihki laikra, siknis nani ba ailal pali bara sa. Siknis ailal bara ba raya nani sa. Yawan nani wan Miskitu kiamka tilara baha sikniska nani uba pas kaina piuara kaikras kan. Kuna natem piuara siknis nani ba ailal bara sa yawan nani wan Miskituka pliska nani ra sin. Bamna upla ailal ba baha sikniska nani ba nahki help briaia, nahki pain takaia ba ai tanka briras. Bamna yawan nani wan kupia aiska wal lukisa man nani kumi banira help mai munaia. Upla kum kum nani yang ra ai ulban bara sa Ispail bila kat mensaje privado ra. Yang ansa muni kabisa ailal nani ra, sakuna kum kum nani ba ansa munras na. Ansa munras na kan kau laki kaikras sap nani ba, wala nani ba yang chans ba mihta uba pain lalkat lalkat mai wiras na dia dukia nani pali nit takisma ba nu takaia. Bamna kuna man nani baha wisi mai ulbras na bara baha ba baku ban tiwbia lukpara, man nani kumi banira man nani kupiam wilinka wal an diara nu takaia dukiara plikisma ba, yang ansika nani ba maikri kabia bara video nani ba si man nani kaikma yawan nani taura kau ailal dauki wai ba dukiara. Aman pali damra wals Miskitu luhpia nani ailal bara sa, skul diman, skul lupia kwarika kwarika diman bara sa. An nit sa yawan nani ba Miskitu luhpia nani baku wan tawankara help munaia. Wan almuka lupia nani, wan tuktika nani, wan yaptika mairin lupia nani, baha nani sut ba nit sa wan yaptika bila kat ai tanka briaia. Diara nani ailal taki ba ai wina tara dukiara. Bamna mai wi kat na baku tapiska nani ra naha video kara apia kuna video walara. Upla ba sika natem Ispail bila kat redes sociales ra activo banghwisa. Upla ba natem kau ba nahmuna dukia nani ra kau ai taimka lupia nani ba mangkisa. Kum kum ba diara lan takaia dukiara, diara pain nani lan takaia. Sampla kum naha video ka kaikisma bani ba diara kum pain man lan takaia dukiara. Wala nani bara sa ban kra ai rayakara mebe diara nani bara ba tawan tasba wala nani ra taki ba dukia noticia baku nani kaikisa. Wala nani lan takisa, mebi diara wala wala nani. Baha nani ulbaia wan nani culpar munras. Sakuna upla kum kum bara sa ban pali aihwa yus munisa, joke nani ban kiki baha muna dukiara baman. Trabil apia, baha nani sut ba upla bani ba selp selp. Sakuna yang aisi want sna na, na daukisna video ka, kan upla kum kum ba o upla ailal ba wiaia, ai taimka nani ba redes sociales ra ailal bri lakara kau chans brisa diara pain nani sin lan takaia. Bamna bahara luki kira ni wan kiamka lupia nani, mai wisatna baku wan almuka, wan tuktika, wan tiarika, wan wahmika nani ba ai bila kat siknis nani dukiara lan takbia wisi. Yawan nani naha na Ispail bila kat lika esfuerzo tara kum wan kupia aiska, wan sinska aiska, wan lukanka aiska wal daukisa. Baha apia kaka naha daukaia apia. Mai wikatna baku fama kum want dukiara o upla ba ai kaiki muni wibia, naha wahmika na kaina, kuna naha ba baha muna dukiara apia. Baha muna dukiara kaka daukamna apia, kan diara natka wala nani ailal bara sa. Baku takaia want sma kaka dauki muni takaia. Sakuna naha na baku lukanka wal apia, lukan sat wala kum, wan kupia klin laka wal, wan kupiara diara taski apu laka wal, wan sinskara blakwan laka apu wal, tara pulanka laka nani apu wal, wan uplika nani nitka ba, wan uplika nani, wan Miskitu kiamka nani, diara ailal nani bara ba bankra daktar nani wiaia sip sa kuna ai bila aisaras ba taka mihta, bankra Miskitu bila kat laki wiras bara wan Miskituka nani ba ai tanka briras. Bamna baha nani sut dukiara luki kira sika yang daukisna na, man nanira mai wiri siknis nani ba dukiara yawan nani aisi aisi, an baha dukiara na yawan nani aisi wan kabia. Bara lukpara baha video nani sunras kapri o wiras na, pat sunras na bara baha ba ban tiwan apia. Namikara ta krikan kasa. Mani kum bilara yawan nani video nani ba kaikaia nahki ailal daukbia ba. Namikara yang lukisna kati wal nani brisa yawan nani ta krikan. Bara upla ailal nani kau wan kaikisa, wan Ispail bila kat seguir muni wan nina bliki, kau wisa kaka naha bila aikanak, wel yawan nani sin kau dauki wan kaisa. Kan daukisa upla ba kaiki ai wina tara yamnika dukiara ai makabi walanka nani bri ba ansa munaia dukiara. Ban kum dauki sunrika bara kaia kaka dukiara apia. Baku kaka daukamna apia. Sakuna upla ba ulbanka nani daukisa, makabi walisa, siknis nani dukiara wibia, siknis nani dukiara aisabia, an upla kum kum pat ai wisa help takisa, siknis nani brikan ba nanara ai tanka brin, siknis nani ba natka nani ba, bara baku natkara witin ai wina tara ba yamni briaia pat takisa. Wel baku nani aisi auya ba wal ansa wankisa, yawan nani sin wan kupiara, wan lukankara wilinkira help munanka daukaia. Sakuna mai wisna baku, yang aisi ban sunrika bara kaka, upla kaikras, upla hin diara apia kaka, dia muni daukamna baha dukia nani. Bamna muihki laikra nani, man nani kumi bani wal kau naha dukia nani ta bila aisanka nani na wal mai wiaia want sna. Upla kum bara sa manra latwan mai kaikisa, upla kum bara sa man dukiamra sakrifais sirpi kum daukisa, man nani rayakam pain bri kama dukiara, siknis nani wina kainam sunaia o sikniska nani pat brisma kaka nahki baha sikniska nani wina rawaia, sikniska kaka rawaia pat takaia. Rawaia apia dukia, sakuna daktar nani bila kat kaka tratable sikniska ba brisma, sakuna sika nani wal nahki winam tara yamni briaia ba natka bara sa kaka, yawan nani help mai munaisa. Sakuna wel, mai wisna baku man nani sin wilin taks aikuki bakahnu baha nani dukia ba aisanka nani daukaia. Naha video ka na kat swisna, sakuna yawan nani nawas awarkara video sat wala nani daukaisa siknis nani dukia ba. Tingki, kaiki banghwi bas diara nani taki aula ba kau wan kanra. Dawan yamni mai munbia kumi banira.